Ram ya la kham thai yang la. Shina nam thai je, ras ba jila je. Wa. Raja. Hi yang ni. Umi le. Aya, kalung rai na, iyo, itaf rede. Kali ba ki jari ba. Khang dil. Khu khang dil ya. Sik ya. Ari ba. Bang jao ki ji. Ling jao kin tan. He, rong ak le, acha la kan ni jang phak shai ba sin, yos. Wow, kyo, klem te sir. Kyo te kyo. Next up. Wow. Bisa kan dah? Sure. Sengaya. Ada sekitar satu kau siu. Asa mai tsatsa khuika. Sheba sa. Ji. Nei ba shim the. Ha. Ki a. Kia the da. Ha. Ida the. Asa mai ishi tsatsa la ka. Oh, kali ba ki tsatsa the kani shi. Phungthar. Phungthar. Ki zangsa ki ji. Hok. Hok. Na ba? Ila. Ki ba ki ji. Hok. Raj ni shi kari. Oh, apam khum tha ji. Sik na, ai te lum tu tu ren za da kani shi. Phungthar kachai chila, kachai Phungthar chili, hok pa khui ki chi. Kasik si, khur sik chingat. Hello, sir. Yam that le ko, wan that le ko. Lum tu tu sik la le. Ash, khetek leka. Kya shim loi ri hai? Khani shi. Khani shi. Khani shi mang jila. Nom lo. Ai. Apa ya ko? Pejit sikala na. Siktil. Ni sirfi hi oi shai kapha hannak ni yon jak. Ara kaphung china Senapati, hi Phungthar eina chiwui kachangli kong khala china boundary ni chi. Senapati in Ukhrul district. Rampak Imphal li kasik dali. Organic papaya ni. Kunu papaya mani. Organic harm kazang papaya mani. Aman kasak. Kagaza van kavai hun ka yau thiyo se. Ya? As, yo na, jacket kro khaila, ishi na ba ba. Di kathumang zatda khalei ne, ishi khani ba ji, ani ba, shudim sa mang rai. Kali ba ta ani ba. Shim ya, shim ni pam tali ani la rara sare. Chen ishi kathumang Phungthar kachai, jila, chili ta khai ne, hok ta hui khai. Hok ta hui dia. Ha. Kali ba ki ji. Ana, oh, chili a ka sakshithei hangse kani. Sakshithei mang hi. Pura harm kazang sakshithei ya. Organic. Seka pha ba si, ipai na ba mam thei rang. Tal. Ihina hina khalum. Aras na sakshithei. Ningai ba ka ta gai. Kram bare, bare jile ka hi. Pura battery low ain tsa tak ne. Aiya. Hung khalei la kashok liao re. Chika ishi la hok ki sao ja atam len te ya. Nali yang re ka hok li yang re le thum ba. Hok nani tong ka ra khunuk li ya. Chi, sa ka hi pot kuhin re ki. Ari hume jila. Jila ne sok au ki jila ka kachai ka, kachai ai ne. JCB is the machine. JCB is na, the army ya, army ya. As hiwi West Fak pa hi as na rak re ne, ka ta ta rim pha na le bam ba. Bok ho bok ho hi ra le. Pla cham. Hiwi ngala ba hi ra le. Ras na ta tu pi phok pa shongfa highway chini shi. Gui ka la. Jila. Pi ngai hai le shi, hi vak pa hi, rak re, re lim rai ra. Mra ra ngai. Mra ra kre ni ya? Oh, ili hok mai ki jer ko? Zingkum wa ngala ka pao re hi. Ishi ngathor thak zatlaga, arui hi shongfa chi panai da honda khalei ni khuiyaolu pai ishi. Ishi yaolu ishi hok akha sāthatki jin ishi ma reunion. Mai mathā kachang e. Akhava ishiva kui kazāda lungpamda lei. Arui ishiwui hi zat khavāli, ishiwui vlog khophok haoki jin e. Chieina aja hin thāda haira paina phokphok ne. Ili. Ni ka thāki. Chiu hok chi, li pi da lei. Chi. Mishri pi ti. Ha? Kari pan kai kathā maringpha. Tan ya? Tan. Tan ya? Thaktung pengai ka, pengai fuk le. Thaktung pengai ne. Ra hi Kachai va, Phungthar va, Huimei va, khavā maringpha. Kha kui kazai. Kha kui kazai ya? Acha. As, nawui dress na chi. Welcome to Talui. Kai ara Taluiwui tower kai ngre kalu. Mathai kalu. Taluiwui rākazangwuili tower na, tower jila. Inthin ni ji. Kai sida, lishli. Changai nai la. Chekhoi va power sāra. Oh, welcome to Talui. Tadi dia dia. Apuk sura se. Wei lagi. Ara hok akha sākhuiphai ra, ara akha pai sāli ra, ari khu khu pai. Teo mai khi yo shokre kha kachungpa na ba hai ore. Hok akha i ba. Ina Christmas, New Year jing khomeng rok se. Sok khaming sar no. Sakchangda sāle hok kakhane ba. Sāchiwui main in charge khuimi. Awo te, awo ramya te. Manager ishiwui yaoluiwui manager kathar pāna sāp sāda khalei ni. Iva va ayā wui nungai da rest sāda khalei ni. Hand sauce ajiva. Aiya, mi ya da sauri ji biya. It's a victim of Mukal, no? Yeah.